Sur la barge, direction Saint-Martin. Je vais pas vous mentir, j'ai le mal de mer. Putain, sa mère. Mais le plus important, c'est pas d'avoir mal. C'est pas d'être mal. C'est de savoir ce qu'on va faire. Et dans la vie, même si tu sais que peut-être que tu n'es pas capable, il faut essayer. Il faut essayer, people, toujours essayer. Il y a des gens qui sont nés méchants, ils resteront méchants toute leur vie. Mais l'important dans l'humanité, c'est de pouvoir donner. De pouvoir donner sans compter. Alò, an sav kè pa ni anlo moun Sen-Marten ki ni entènèt. Mé pour le si peu, fo ou sav kè nou ka monté. Zòt ka vwè lanmè-la. Zòt ka vwè dèyè mwen. Ni bato a larmé. Ou vwè baj-la, la, sé nou. Èvè matéryèl a EDF, paskè nou ka vin èvè motè. Donk vwala, nou ka menné kouran pou rimèt élèktrisité. Zòt ka vwè, nou ka fè alantou, en. É mwen ni le mal de mer. Donk sa pa évidan, an sispèk an pé vomi si zòt. Zòt ka vwè la, nou ni machandiz. Bon machandiz asi navir-la, la. La, sé Karib Dézir. Èvè misyé Tinedò, èvè tout ékipaj a'y. É nou ni matos. É nou ka monté Sen-Marten. Zòt ka vwè kamyon a larmé. Zòt ka vwè kamyon a lé ponpyé. Antoine, nou ka monté si yo, mon frè. Wè. Nou ka monté èvè machin-la, èvè, ou konprann, non? Sam BTP, nou la. Nou pa lagé pon may. Wè, mi kamyon a lé ponpyé la. Donk, èvè kamyon a lé ponpyé la, nou ka monté pou menné soukou. Mi pou la jandarmri osi, paskè si ou vwè pa ni lòd, sé lanarchi. Paskè ni gériya anba la, ni dé ti chyen ka pwofité pandan moun ka soufè, pou yo pé braké moun, ou konprann, non? Ében, mi sé vwati a sé jandam-la ka vin. Pou tout lé jandam ki konèkté. Zòt vwè lanmè-la, mi lanmè-la ka rantré la, trankilman. Pyé an mwen ka mouyé, mé sé pa grav, people, nou la. Vwati ARS pou lasanté. Konprann, lanbilans. Nou ka monté pou Sen-Marten. Paskè sé moun, a pa zannimo, en, sé moun ka soufè anba la. Animal, Steve, nou ka vin. É nou ka vin voyé bon fòs ba zòt. É mandé kat chèn a èt la. Ou konprann, non? Nou ka menné, é anplis dè menné travay, en, nou ka vin èvè machandiz. Nou ka vin èvè dlo. Èvè lenj. Konprann, non? Nou vin èvè lenj, paskè ni dé moun ki pa ni anyen. Nou pé ké pé sové tout moun. Mé érèzman, ni asosyasyon kon Koreka, kon Tikann. Konprann, non? Kon asosyasyon Moul osi, an ka oubliyé non a'y, mé ni plen asosyasyon ka pòté mannèv. La pa la Didier Mallet é konpanyi. Ou konprann, non, mon frè? Lafanmi, wi, nou la. Nou, wi, nou ka akwoché nou isi. Paskè sa pa mòl. Adan lavi, kon an ka di zòt, fo toujou éséyé fè. Toujou ba. Sé vré kè nou ka travay, ou konprann, non? Nou pa gadé pou lajan. É mèt an tèt a zòt, kè lé moun ki ka pati a, yo ni fanmi a yo. É nou ka lésé fanmi a nou, pou nou pé désann Sen-Marten. Paskè ni moun ka soufè, ni moun. Yo té oblijé najé an kaz a yo pou yo pé sové vi a yo. É ni anlo moun ka atann kè ni malè pou yo pé édé moun. Mé sé toulé jou fo nou enmé moun. Sé toulé jou fo nou édé moun. Toulé jou. Pozitif atitid, vibrasyon, énèji pozitif. Sé enpòtan, people. É a pa tout ki suiv mwen, mété j'aime. Mé fo alantou a zòt osi, zòt ka ba moun lanmou. Fo lè ou vwè an moun fè zòt mal, pou zòt pé di sa pa grav. Lésé moun-lasa, é ben rann le bien. Paskè nou pa anyen si latè. Sa pasé Sen-Marten, mé té pé pasé owa an nou Gwadloup. É ravajé la Gwadloup. É a moman-lasa nou té kontan kè moun ka vin édé nou. Alò moun ka palé an pakèt pawòl pata pata. Paskè yo té vlé kè siklòn-la té ravajé Ayiti. Mé i pé ké ravajé Ayiti. Paskè yo ka oubliyé kè Ayiti, sé nèg kon nou menm, sé moun. Ils oublient que partout sur la terre, il n'y a que les êtres humains. Et que la couleur de peau, la nationalité, c'est rien du tout. Ce qui compte, c'est le cœur qui bat, le cœur. Ça, c'est important. Alors, people, enjoy zòt. OK ? Chill. Mèt an tèt a zòt. Parce que c'est important que le monde ne tourne pas autour de nous. Le monde, il est vaste, il est grand et il est beau. Et que si on veut que les choses changent, il faut commencer par changer nous-mêmes. On doit aimer les autres. Si quelqu'un vous fait du mal, mettez-le à côté et continuez. Continuez à faire du bien. N'attendez pas pour devenir méchant. Un réel big up pour tous ceux qui sont sur Facebook et qui continuent à faire le message passer. Brother Jimmy, pour tous les artistes, pou tout lé moun ki ka palé, é lé moun ki pa ka palé osi, mé ki ka aji. Parce qu'il y a beaucoup qu'on n'entend pas, qui ne parlent pas, qui ne disent rien du tout, mais ils font de l'action. C'est pas toujours les gens qui parlent, qui disent des choses, qui font. Il y en a qui disent rien du tout, mais qui font des choses. People, c'est un message universel. C'est un message qui n'a pas de couleur, qui n'a pas de religion. C'est un message qui n'a pas de situation sociale. C'est un message de paix et d'amour. Aujourd'hui, j'ai laissé ma femme et mes enfants. J'ai laissé mes amis. Il y a encore un autre petit col qui va arriver, peut-être José. Mais on s'en fout. On s'en fout, people. L'important, c'est d'essayer de faire. Il faut nous essayer faire. Faire le bien. Et ceux qui font le mal périront dans le mal. Dieu est grand. Je ne suis d'aucune obédience religieuse. Je ne suis pas catholique, Témoin de Jéhovah, adventiste. Je ne suis pas musulman, rien du tout. Mais je respecte tous mes frères et sœurs qui sont chrétiens, qui sont Témoins de Jéhovah, qui sont évangélistes, qui sont musulmans, qui sont juifs. J'aime tout le monde. Parce que Dieu, il est tout. Et que si on aime Dieu, il ne doit pas y avoir de guerre. Parce que la vie, elle est importante. N'oubliez pas ça, people. C'est important. Mésaj-la-sa, fè'y touné. Ében, zòt ka gadé mwen osi, fò zòt fè vidéo. Pa atann kè mwen sèlman fè vidéo. Fè vidéo a zòt. Épi voyé dé mésaj pozitif. Paskè pa ni enki éwo si latè. Nou on pakèt. É tout lé moun ka fè dé vidéo, an ka big up zòt. Parce que c'est important. C'est important de croire en nous. Et pour tous ceux qui disent que les Noirs ne sont pas bons, ne les écoutez pas. Car le noir, c'est l'espoir. On doit s'aimer, people. On doit s'aimer. Et si les gens nous marchent dessus, c'est parce qu'ils nous voient nous marcher dessus. Pour eux, c'est normal. Annou pa maché si nou, annou enmé nou. Lagwadloup sa piti. Menm si Sen-Bat, menm si Sen-Marten, yo adan lartik 74, yo chanjé. Menm si défwa dé moun ka di yo pa Gwadloupéyen, manti a mantè. Nou sé menm moun-la, nou sé menm pèp-la, nou sé on sèl pèp. Nou sé abitan a latè. Ki nou té blan, Zendyen, Chinwa, Arab, nous sommes les habitants de la terre. Nou ni on sèl mèt anlè-la. Sé Papa-la. Fò nou enmé misyé. É si ou enmé misyé, ou enmé tout moun. Menm si moun ka fè makomè, ka fè lèsbyèn, sé moun. Paskè dèmen, si ou an difikilté, sé on makomè ki vwè'w an difikilté, ou pa sav, ou pa konnèt. Paskè pon moun Sen-Marten pa té imajiné kè sa té rivé yo anba-la. Ou konprann, non, people? É ou vwè nou an lanmè, ni rézo an lanmè-la, paskè fò zòt kouté mésaj-la an ba zòt la. Bondyé, sé ki mèt. Si ou vwè ni entanpéri, ni siklòn, a pa malédisyon. Sé lanati. Arété rakonté pawòl maji. Arété désann Ayiti. Arété désann Sen-Marten, arété désann nou. Paskè nou sé on sèl pèp. Konprann, non? L'humanité a un seul berceau, c'est l'Afrique. Sé la tout moun sòti. Ki ou té blan, ki ou té nèg, sé la tout moun sòti. Fò nou enmé nou, people. Faut qu'on puisse s'aimer. C'est important. Si ta fille, ton fils fait quelque chose qui n'est pas bien, parle-lui. Parle à ta femme. Parle à ton mari. Parle à ceux qui sont autour de toi. Parle aux gens que tu aimes. Et dis-leur que ce n'est pas grave. Tout le monde fait des erreurs. Car toi-même qui juges, tu fais aussi des erreurs. Et c'est important. C'est vrai qu'à Saint-Martin, c'est dangereux en ce moment. Mais c'est une minorité. Faut pas avoir peur de ça, people. C'est une minorité qui fout la merde. Et bientôt, l'ordre sera rétabli. Parce que nous, on descend aujourd'hui, mais le préfet a affrété encore deux autres bateaux. Et Sam BTP sera toujours présent. Parce qu'on a du travail en Guadeloupe, mais on a privilégié Saint-Martin et Saint-Barthélemy. Et on sera là, comme beaucoup d'entreprises guadeloupéennes. Aujourd'hui, c'est Sam, demain, il y aura d'autres qui vont descendre. Des maçons, des agriculteurs, des artisans, des bénévoles qui ne seront même pas payés 1 cent, mais ils iront pour Saint-Martin. J'envoie un big up à la famille Pamphile, un big up à la famille Arson, à la famille d'Animal, Mario, un big up pour tous ceux qui nous suivent, parce qu'on est là, people.